Si tobali tuho khöda ba daroma li andre, ya'ia da'ö dane-dane saro ba wongambatö. Dane-dane saro ba wongambatö, fondasi yang kuat di dalam keluarga. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba ginötö andre, ato sibai zofahami bahwa na no mangowalu andre, somuso-muso manö tödö ita. Sowua-wua manö tödö ita sa'ae na no mangowalu, ama ina. Hana da'ö? So nawö-awö. Nawö-awö hadia ba da'ö, ama ina? Awö-awö ba wohalöŵö. Awö-awö ba womuso dödö. Awö-awö ba wa'abu dödö. Hadia nasa, Bapak Ibu? Awö-awö ba wofanö. Ahori so nawö-awö fefu. Ya, si manö sa na no mangowalu, ama ina. Akan tetapi, asese i, so muda-mudi sangowalu, lawalinga gösa midagia na no mangowalu. Somuso-muso tödö manö, lö manö abula dödö. Asese ta'ila da'ö, ama ina, mangowalu tanpa tahu ha wa mangowalu ia. Tanpa tahu fondasi di dalam membentuk keluarga. Andrö börö da'ö dania, ama ina, na no mangowalu, falawulae te zanugi, lö soguna, ahori mböra, ahori wake, ya mate gali tanabu. Sara lala sa zinunö dania, ama ina, saetu dödö guna'ö. Dema-dema ligu, öwö menyala abangku. Sara lala dana lö soguna yomo ba nomo, ama ina. Hadia zalua? Ahori kalua sa'e zotöi Wawan. So zotöi Wawan ba da'ö? Mibologö dödö na so zotöi, so ketepatan zotöi Wawan. Hadia zi kalua andre Wawan? Hadia da'ö? Waweasa, wa'udusa, wasöndrata, wabunusa, atau so suami istri ada saling bunuh-membunuh. Wabalisa. Da'ö zasese alua, ama ina ba talifusö, da'ö ba terkadang iŵa'ö ndra alawe sa'ae dania. Fao dafari na mofönu'ö, fao wanifa na ölilidu, lö moguna ba fefu nilaugu, öbali'ö dona ha mbawamö. Asese da'ö terjadi di dalam beberapa keluarga. Andrö börö da'ö, ama ina ba talifusö, di dalam membentuk keluarga tidak segampang membalikkan telapak tangan, tapi harus so zi tobali dane-dane saro. Hadia da'ö, ama ina? Da'ö daroma li si hede khöda ba zi ma'ökhö andre, sanandrösa khö ndra talifusöda si darua ba he khöda fefu. Dane-dane si oföna, ma fondasi si oföna, ya'ia da'ö famati. Ya. Famati, dasar yang harus dimiliki oleh sebuah keluarga yang pertama sibai adalah fangata'ufi Lowalangi. Na so wangata'ufi ba keluarga, ba wongambatö, ama ina, maka wongambatö andrö ifahowu'ö Lowalangi. Hana da'ö, ama ina, wa mabe'e poin pertama dan sesuai dengan taroma li andre wangata'ufi Lowalangi? Na lö wangata'ufi Lowalangi yomo ba wongambatö, ama ina, percayalah, wongambatö da'ö bekhu-bekhutö. Asese ta'ila da'ö bekhu-bekhutö. Mu'afökha, ya, da'ö fa, mu'afökha. Ba abua sa'ae, ama ina, mohadapi niha si bekhu-bekhutö. Ya. Bongi ma'ökhö ba fawea-wea manö, fa'udu-udu sa manö, lö manohou dödöda ba mai gehana. Bekhu-bekhutö. Lö fa'alowalangi bakha ba dödö. Andrö dania ya'ami si darua, di dalam membentuk keluarga baru, na selama da'a, ma haniha salah satu di antarami zareu ba gereja, ingatkan pasanganmu, amin. Na lö möi ia ba gereja, ya'ugö talifusöma ono alawe, na lö möi ba gereja pasanganmu, ö'ila sa'ae da'ö na lö möi ba gereja. Tapi poin yang pertama, penting dimiliki oleh sebuah keluarga adalah so wangata'ufi Lowalangi. Börö-böröta wa'atua-tua ama ina, fangata'ufi Lowalangi, fa'atua-tua icakupi fefu banyak hal, tenga ha sambua. Si dua, fondasi si dua, ya'ia da'ö fanötöna, pengharapan. Tentunya di dalam keluarga andre ama ina, so-so manö pergumulan. So-so manö permasalahan si akan tahadapi di dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Tetapi he iwisa ita dengan pasanganda, so wanötöna khö Lowalangi, irege gofu hadia zi tobali ohitö dödö ba keluarga. Ketika ada pengharapan, percayalah, Tuhan anugerahkan jalan keluar. Lö tajamin-jamin manö ba keluarga andre ama ina aman-aman manö, baik-baik manö, tapi pasti so kerikil-kerikil, mau kerikil tumpul, kerikil tajam, tetapi na lö khöda fanötöna, hadia zi tobali nifakhoi dödö ba keluarga, tidak akan tercapai dengan baik. He iwisa wa tola so wanötöna, dasar mege wangata'ufi Lowalangi. Na so wangata'ufi Lowalangi, maka so göi wanötöna. Kenapa? Karena memang keluargada kita pertaruhkan sepenuhnya ba danga Lowalangi. Dane-dane si tölu ama ina, ya'ia da'ö fa'omasi. Khömi si darua, dane-dane saro ba wongambatö si tölu yang harus kalian miliki adalah kasih. Fa'omasi. Foma mi'omasi'ö nawömi. Böi ha ba mböröta dania ba foma omasi sibai ami nawömi. Tapi börö dania seiring berjalannya waktu di dalam mengarungi bahtera rumah tangga, awena ahori oroma zi asli nawö ama ina. Na no ha'uga fakhe no mangowalu, ba da'ö terkadang dania fa'omasi andrö mulai sa'ae turun-temurun, mulai ataya. Da'ö wa asese so zi berpasangan iada'a, cari perempuan lain, cari laki-laki lain. Hana, ha ba mböröta mege so wa'omasi, tapi ba kudiania ataya manö wa'omasi andrö. Tapi na mafaigi-faigi sa ndra talifusöma si darua andre, no foma la'omasi'ö nawöra. Bayangkan selama 10 tahun, setia menunggu seseorang yang dari Korea. Ya, lö hadöi mendua. Egi talifusöma ono matua ba da'ö. Lö mendua ia, gi foma so wa'omasi bakha ba dödö. Akan tetapi, na ma'angeraigö tödö i'otarai me ha'uga wongi sa'ae asese ba beberapa pesta sa'ae ba da. Lö ma'ila hana moroi ba Lasara andre, onia Korea manö zi möi. Na so nasa moroi ba Korea, Bapak Ibu, mi'ohe manö khöma ba da. Matema manö. Tapi asalkan ada cinta dan kesetiaan. Na lö cinta dan kesetiaan di antara kedua belah pihak, jangan harap keluarga itu pasti baik-baik saja, tidak akan pernah. Hewisa ino so iwa'omasi'ö ama ina ba talifusö. Itu didasari karena takut akan Tuhan. Lowalangi sangasogö fa'omasi, he ba dödö ndra matua, he ba dödö ndra alawe, irege dania keluarga itu menjadi keluarga yang harmonis. Andrö börö da'ö, khö ndra talifusö si darua, böi olifu ami daroma li andre. Seumur hidup akan selalu bersama-sama dalam keluarga. Tapi peganglah yang ketiga ini. Famati, fanötöna, fa'omasi, irege keluargami andre dania tobali keluarga samolakhömi töi Lowalangi ba zorugo. Hulö si mane da'ö daroma li Lowalangi ama ina, ya itolo ita Lowalangi ba daroma li-Nia andre, ba fatua lö mangandrö ita, manunö ita moroi ba mbuku Sinunö numero 22, ia